UNTL lamenta ho membru polísia balun ne'ebé baku estudante sira iha sala laran iha manifestasaun loron daruak. Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, João Martins, lamenta ho membru polísia balun ne'ebé tama to'o arredores UNTL hodi baku estudante sira iha sala laran durante manifestasaun iha loron daruak. Tuir João Martins, atuasaun membru PNTL ba estudante UNTL ne'e la merese atu akontese, tanba universidade iha nia estrutura, no PNTL presiza halo koordenasaun di'ak molok halo atuasaun. Com certeza, ne'e la merese atu akontese, tanba kampus ne'e iha ninia autonomia rasik, ya. Entaun, kuandu instituisaun seguransa atu tama, tenke iha koordenasaun di'ak, mak foin bele ba halo intervensaun, ke? Triste tebes atuasaun ne'ebé maka ita-nia maun PNTL sira halo, tanba ha'u la hatene ninia, tanba saida maka buat ne'e mosu, talvez iha reasaun ruma, mas, no entantu, ita haree asaun ne'e over, bele dehan katak overacting uitoan. Ita husu para intervensaun ne'e tenke haree bazeia ba lei, respeitu dignidade umana, ne'e mak mais importante, i respeita instituisaun formadora, UNTL ne'ebé maka neste momentu fornese ona kuaze 30 mil graduadus, i ha'u fiar katak UNTL graduadu barak iha PNTL hotu. Entaun, tenke trata instituisaun ho respeitu, porque kontribuisaun ne'ebé UNTL fó ba nasaun mós la barak liu, mas ita kontribui lubuk ona ba nasaun Timor-Leste. Ne'ebé ita husu para buat hanesan ne'e labele akontese, PNTL tenke atua dentro de regras no normas ne'ebé mak iha, i labele halo liu husi dekretu-lei, pode ser dekretu-lei intervensaun ne'e mais kestaun mais tékniku, i PNTL sira maka bele hatene, mas, no entantu, tenke fahe partilla ba públiku, bele hatene to'o buat ne'ebé sira bele intervén tama, i buat ne'ebé maka la presiza tenke tama. Iha buat, por ezemplu, ema ida oho ema iha laran, i com certeza ita tenke presiza intervensaun, se lae bele oho ema hotu. Mas, no entantu, asaun sira hanesan hakilar mak tama ne'e la merese, la presiza tama, porque ne'e espresaun de, liberdade de espresaun, hakilar ne'e la iha problema. A não ser komete krime, oho ema ruma, ka tuur kanek ema ruma, prontu, ne'e iha bele justifika, bele halo intervensaun. UNTL mós sei haruka karta lamentasaun ida ba PNTL relasiona ho atuasaun ne'e, tanba la tuir regras no kontra direitus umanus. UNTL sei prepara karta lamentasaun ba atuasaun ne'ebé maka PNTL halo mai UNTL, mezmu ke sira-nia papél atu asegura estabilidade, atu asegura seguransa ba, tantu ba alin sira halo demonstrasaun, estudante sira, no mós ba, membru de parlamentu sira ne'ebé mak pode ser bele em risco. Mas, no entantu, ha'u hanoin dala ida tan, atuasaun tenke bazeia ba regras, no mós iha Estadu de Direitu Demokrátiku tenke respeita direitus umanus i dignidade umana. Iha manifestasaun loron daruak, Polísia Nasionál Timor-Leste simu orden husi Komandu Jerál PNTL hodi haruka manifestante sira muda ba parte Muzeu Rezisténsia, maibé manifestante sira la satisfás ho desizaun polísia nian, ikusmai manifestante sira disturba orden públiku, nune'e polísia balun tama ba to'o arredores UNTL hodi baku estudante sira iha sala laran. Antes ne'e estudante sira mós konsidera atuasaun husi membru PNTL hasoru estudante iha sala laran ne'e la tuir regra ne'ebé iha. Daudaun ne'e UNTL halo suspensaun durante loron tolu ba prosesu aprendizajen hodi hein rezultadu husi manifestasaun ne'e, molok kontinua prosesu aprendizajen iha universidade ne'e. Lamberto da Silva, Benvinda Ximenes, GMN.